Chuna. Kan la sa, sa chu ai ka mu lo chu. Heta ka mu kit na. Oi, tin sin lo te ni to, bu bu to, operation. Bon in ka mu te. Ngai he, ho ngai, to, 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 to. Ai ha. Langkhat jong kichi sa le. Langkhat jong he kichi sa ta. Kei a tuni sa khat lang hat ta. Khat lang jong an ka mu le na. Theng sa da kimu ta. Chilang jing le kilang kit le na. Bazar khai le lo. Ka hol mo cho. Long view. Sopite ho, amel si e chu nei tipi hi un lang. Ka sei ji ma bangin khonung le kan vel vet ding hile kei a dinga sumil mo hi dinga ka kikoi ahin. 2021 in ichi ka mit langkhat operation ana kibolin. Ka gang S.T. Pauboi le ka ni Chongboi in, amaho family in eina bolpi ahin. Chulai chun Shija Hospital in a zon thei un. Boi masang hi jin. Phat hi ahung chi sot thim tan, kum thum kum li ti diham, kum li lang ahung hi phat hin, ahung nen kidin hilang hi. Kho ka mu chu gamla tah ka mu thei tapon, chule anai a jong spec ka be in Bible ka sim thei tapon. Hijeh chun ka lung aboi mama jingin, hichi 2021 a operation hilang ana kibol lai jong hi Doctor Pupu min eina no, eina no a kibol non eitia. Jo khat le sunglang boi khan te ana ti ahi tan ahile. Kum thum kum li lang ahung chi phat in hilang jong bol lo chang a aum chu lunggel anom tapon. Hijeh chun ka khomun a hung lhahsam ta chu nei le. Lamka a Doctor Mon koma ka gachen. Ka kivetsah ahile chun, aman hilang hi iti sei di ha, servicing bol ding ti dan ta chu. Hichi na gache ding, na gakisuhtheng ding ahi, atin. Suhtheng ngai khat dan hi chu. Hichang chu bol in e, chule lang jong hi operation bol thei tai ati e chun. Ka put sot phat in ka kiphat lam in operation chu. Ehen, Dimapur a hin, ute ka u Dogin a um in, ama hilai a aum jeh hin, kei jong lungmong sel a Dimapur a kibol ding ti chu ka lunggel ahin. Le ka hung a, aphul a ka um le, hilai mun a ho jong Nepal a che kit ho. Ka gel le kei jong Nepal ka hung thanom kit in Nepal lang chu ka ga dot kit le, che thei chu ahi nan hijongle. Ni ijat ham khat lam ka kijotna a jong lut ding ti ho. Hinge i sopi u i la, i nao chu um nante hijongle. Hilai a ka u Dogin teni koma ka um banga jong ka um thei lo maithei, ka kiphat lam maithei ti ho ka gel in. Hijeh chun hilai mun a hin, ipi pi hile taona ta thon, a kivetsah phot phot u te tin doctor pa koma ka gache uvin ahile. Doctor pan eikimupi pi chun, hilang jong hi suhtheng ding ahi, atin. Hilang suhtheng ding chu ahin seitan. Ahile, apha e tin lang suhtheng ding chun ka um tauvin, aban le, hilang hi ijat lut ding ipi ti ding ham ti ho kahin dong uvin ahile. Ipi ham ni ijat jou a kibol ding, ti hung kidohna chi imacha umlou a, tua jong nabol pei ngal thei u ahi, ati phat in ka kino ahi jeh chun na, maban a jong nute nikho ho a thusei ding akihin. Hiti ho khat le ni ahung um jeh chun, kei jong chun kibol pei pei thei ding ahi phat chun, ka mo nop tan na. Sum le pai jong chu gel sanga, ipi ti sei ding ham, ana tam lou khat ho ana hin. Hijeh chun kei chun, 50 lang ahin kha lai le vang chun, lai a kidalhan tin, kholanga chun kibol tante ti chu ka gel ahin, ka gel sangin, ipi ti sei ding ham, 50 lhing lou ding chun ahung um phat hin, kei jong hilai a chun kibol dingin nopna ka pe tan, ka hung kibol in ahile, iti ham, tua hi, Jinga lhep pai ding ati u hin. Phai a kana kibol dan toh akikheh dan chu, phai a chu lou hi langa nga kap u, langa nga kap u, mun ni a kap tou in, lai a pa chun mun khat bou seh a kap in. Chule phai a chu sugar level ho jong phatah a check abol u vai. Eibol u. Lai a pa chun sugar chu insulin nei kikap ham ahilou le louchang naneh ham ti mai mai chu eidoh a kin. Louchang kaneh hi kati le. Ahile chu eibol pei ngal chu ahi. Chule akikheh dan chu, anat jong chu a-ol in na. Phai a abol u chun kei tah va ka te ka ka jing chu na. Ahile lai chu khuti tah ana lou. Athoh chu, operation khat kiti chu thoh ha ju ahi mong in. Hinla khuti tah chun ka peng pon na, na ka sa pon. Chong chu akikhehna hin chule akikhehna aban kit chu, phai a hi Chekona ka um a chu, ni ijat ham khat eiput dan sah u chu na. Ni ijat ham khat hiche eiput dan sah uvin tin, hapta khat ho a eiput dan sah uva. Ka sei khel lou le, ni ijat ham khat vang chu lut chu. Hiche chu ta hi ka um um a ban a kilhem ahin. Tua akikhehna chu, jinga lhep pai ding hung ta ti ahi na. Chong chu akikhehna ahi. Hichun ijouse hi akikhel in. Kum thum kum li ahi phat na jong chu kikhel jong chu hi nam te na. Ahin phai a sanga akikheh dan pa chu neo khat iga sei u hitin. Chule hiche ka mit chungchang a hin. Lang hi ka ni chongboi te hon eibolpi kati chu ka sei tan. Adeh in ECA Tuibong ten pan ala in. Amaho head deacon pu jong, 2021 hiche lang mit operation ka kibol chun amaho jong nasatah in pan ala uvin ahung un. Houbung ho jong pan ala ahiuvin. Aban a hilang pa hi in sei ding a hin, 2022 ha ahilou le, 22 hin ti, 2022 in, ipi tam u, Chonjang kho a Pathen thusei in ka chen, revival program ka man nauva hin, Chonjang houbung te hon jong ka khomun a alhahsam pa chu nom asa pouvin. Hichun Chonjang houbung hon jong mit langkhat operation bolna ding chu atiuvin. Ken tu hin ka vel geldoh thei tapoi na ijat tam ti jong chu. Ijat ham khat chu eina peuvin. Ahinla boina jeh hin ti ham, ka kigot lele, ka kigot lele kah in, gal ahung umdoh kit tan, kibol man louvin akium kit in. Hiche chu amaho sum chu hita chu, ipi ham, kana kisuhmang ahi tan, thengtah seh ha chu na houbung hon in avetna chu. Mit langa ana lut talou ahin. Achang ana kitoh lou khat jong ana hin tin. Tunung hin amaho jong ka geldoh kit in. Chonjang houbung te hon pan ana la u chu. Hiche chu, asum chu ana um talou ahi, hijongle. Langkhat hilang ka kiboldohna dinga amahon taona toh thua sum eipeh pau chu. Hiche pa chu Pathen in phatthei eiboh in, ataonau Pathen in houbung te taona chu asang in. Hijeh chun tuni hin operation ka kibol in, amahon eipeh sang uva tamjo kisulutna thei dingin jong, sulut theina dingin jong, lampi pha hung kigong in tu hin, hitin operation ka kiboldoh tan, hiche hi ka kipana ahin, tuchung ka chena vang hi ahile, ipi ti sei ding ham, Chonjang te in eina taopeh jal a chu che ka hin hijongle, sum le pai dinmun chu ka sei bang in, ana kisuhmang a, ana kibol man lou chu ahi tan. Hijongle tunin i min phah nom u chu eihon, Chonjang te, amaho taona, chule eina ngailut nau ka mit langkhat khu amu thei dinga pan ana lah nau chu. Hiche chu ka vel geldoh kit in tuni hin. Hiche jong chu media kan phon hin tin. Chule tuchung ka kalsonna Pathen jal a ahin, Kimi hi adehset in, nangho jousen kangkal order nabol uvin ka jinu in akham a, kangkal order nabol dan ho, kangkal nachohpeh ho, chuho jouse ka jinu in akham kham in sum le pai a ana khol in, hiti chun heo, ka khol lhon in ti tang in a, aman jong agu a khol jong hiti pon. Mi ngailutna nasatah a kichang ho jal hin operation bol tate khoh poi heo ta, ka kihou lha lhon a, ka kigot lhon a hin, tahsanna jal in, kilhingna tah ti chun ka lunga ka gel in, chule ka kinepna akham kham a, mi hetna kiumna jal a, u le nao khat le ni in jong eipuhnatpi a um in, chuho jouse ngailutna nasatah a ka chang in, nge chun tuni hin, hiche lai mun jong hi, thengtah a, i u te, i lhunna te, ka lhunna te, i lhun nau, u Dogin Khongsai le aloinu, u Rebek ahin, amani in a hin ka lhun in, amaho jong pan nasatah a la ahiuvin. Hiti hin khat le ni tin sei jou pon ka ting, nei ngailut nau alen in, changval a ama te a min phah thei in ka gel behseh pon, ajeh chu mi jouse ngailutna hi kikhol khom a tunia hi lentah a, hilai mun a hi operation kibol ka hi e. Ti chu ahin, ipi hijongle, tuni hin operation chu kichai tan, operation kibolna hi tabang ahin, phat masa hitin kana bol in, tuchung hin hiti hi ahi ti hi ka lunga ka gel ho, neokhat video kan kisem ahin, khonung geiya ka kivet ding a. Hiti chu ahi, tua jong Pathen in phasah le kho kan mu kit ding ho jongle, hitin ka mu tai ti ho jong video hin sem kit ding ka ting, kan koi ding ahi. Ka kipah in, ka chunga hin Pathen phatna akilang in, tuchunga ka kalsonna a, taona a eikop hin tin, ahilouleh sum le pai eipe hin tin hijongle, chuho jouse, na mimal cheh uvin, na min u ka pha jou pon, jongle Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, ti chu, mit operation bol a ka chena dinga taona eikop jong mi tamtah ahin. Chuho hi ka sumil pon ken jong, amavang mimal cheh in ken nangho na lethuh jou hih jongleng, Pathen in ahen imajouse, hijeh chun pan la ho jouse, kan phondoh hin tin, kan phondoh lou ho hijongle, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, taona a eijui ho, sum le pai a khut hin lhang ho jouse chunga kipathu ka sei in ahi. Hijeh chun, isei bang uvin, ka jinu jong ka geldoh in, ka chate ho jong ka geldoh in, amaho jouse toh jong hin ka kihou jin, ka lung ahel in, amaho ka ngai in. Hijongle, amaho ding gelna a gari tol pau, ahilouleh amaho apui le pau, ataopeh pau, ahil pau ka hi jeh in, ka khomuna lhahsam le boi ding ahin. Hijeh a chu, kei jong amaho ding gelna jong ahin, kijana che ka hi. Tua vahset a in lam a ka chate mel ka mu a, nomtah a Pathen ka thangvah ding ahitan, ka kipah e. Eijui ho jouse, na chung uva kipathu ka sei, aban le 100K subscribe jong nei bolpeh tauvin, subscriber ho jouse, na chung uva kipathu ka sei. 100K lhung tauvin tia, nangho kipana thei ding le vetnom thei ding jong ken kan bol pon hijongle, nangho jouse jong eingailu lah a pang nahiuvin, nangho jouse jong eijui lah a pang nahiuvin, ka kipah e. Chuchu 100K ilhin nauva jong kipathu chomcha ka sei hihen lang, 100K ilhin nauva jing le ipi ka bol thei ham, thai le ipi ka bol thei ham ti khat jong chu, ka chate ho toh kan bol thei ham, hilai mun a ka umna ipi ka bol thei ham ti ho jong chu ka gel thouvin na, jong chu chu ka sodoh thei pon, tu pat dinmun hin, hichun la jong hi gah tia kisena, sah jong ahi thei poi hijongle, ka dammo lai a ka sem, ka kipah e, dammo nei peh hi Pakai tia ka sem chu, kan sah doh got ahin, kan sah masang in Bible chang khat ka lunga hung ging chu, Second Corinth bung 12 chang 10-na a chun, Paul in hitin asei in, ka hatmo kom jongle ka hat jo ji nahi, ati nahi. Paul in ka hatmo kom le ka hat jo ji ati chu thulem ahilou, thuchih ahi. Hichu chu aman ipi doina asei chu kei athem jong ka hi pon. Ledoh chat thei hih jongleng, ka hatmo kom le ka hat jo ji ati ahile chun, sei dingin, ka tahsa hi nasatah a ahung lhahsam a, ahung mahatmo kom jongle lhagao lam a hin ka tahsa ahat lai sangin jong ka hat jo ji nahi. Hichu chu Paul in asei hi khat tou ding ham ti hi ahi. Abul langa chun, chang 9-na langa chun Pathen koma hiche ling tabang atot chu aladoh peh dinga Pathen koma atao ahile Pathen in adonbutna chu, hiche lhahsamna a chu Pathen thahat suhchom kima um jo ahi atipeh ahi. Hijeh chun tunin hiche Bible chang hi ka ngaito ahile, hiche tahsa lhahsamna a hin Pathen thahat akiphong jin. Hijeh chun, hiche tahsa hi kahat mo kum jongle, Lhagaovin kahat jo cheh jin ahi. Ti chu aseina hinte ti hi keima ngaidoh ahin. Adihlou jongle, nei ngaidam uvin lang hin hilchen uvin na. Amavang kei lah a tola chu, kahat mo kum jongle, kahat jo cheh jin ahi ati pa hin, Second Corinth bung 12, chang 10-na a asei. Ahat mo kum jongle, ahat johna pa chu, keima tu dola hi, katahsa hi hatah a hung lhahsam kum jongle, Lhagao hin kahat jo jin ahi. Hichun kamit jong nasatah a hung lhahsam kum jongle, Lhagao lama kahatnan apang jin ahi. Tuchungin jong, Lhagao lama nasatah in kakitilkhouvin eitaopi ho, eikithopi ho, bonchauva chunga kipathu kaseiyin, amaho jalin jong Pathen kathangvah in chule, hiti hin katahsa hung lhahsam kum jongle, Lhagao lama hin Pathen in kathah kidona dingin eibol jin ahi. Hicheho hi asei hinte ti chu kalunga kagel a Bible chang chu kan sei hintin. Hihin kadammo kum jongle, kalhagao hi adam jo cheh le ahat jo cheh jin ahi. Hiche hi ahin, hichun kakipah e, dammo le neipeh hi Pakai. Ngailut jeh a nei engbolna kahechen tai ti chu la kana semin. Mi khat jong chun comment a insahpeh tein ti jong aseiyin. Tuni hin, hiche la chu hin sa in kati. Guitar jong chu nomse le, Kaudou gin hi nasatah a, na, rock that ahi bou e, ama jong hi moh thu ahi. Lhagao lama jong kisonpi le monpi umtah hin, tahsa lama sei dinga jong ka upa hi. Ipi ham, koiham khat toh kilou chu, ipi tei go nangin The Rock na, The Rock mel toh jong kilou hi. Kakipah e, dammona neipeh hi, O Pakai. Ngailut jeh a nei gimbolna kahechen tai. Na kasap o, kadammona ajeh chu nangin nei umpi. Tahsa kisonpi na jouse kei a konin, alamang in Lhagao hatna kachunga hin atahlang tai. Hallelujah. Lunglut tah a kasah got le aboi khat aum e na. Pathen in phasah le operation kibol jou lang le, lunglut tah a hung kisem theina pa, hiche guitar mama kasah thei ahin veng kati na. Tuni hin thu ijat ham khat isei doh uvin. La hi tamtah kisei jong le, kisei jong le boi lou, thu hi tam sei le kisei khel um thei in. Ama kalim hiche chu YouTube ma kan kikoi nom jeh a kan bol ahin. Kipathu kaseina hintin, chule la kan sahna hijongle ichan chun chai u hitin. Damsel a hi kimuto kit kah lai seven na bonchauvin sun tin chibai le, jan tin mangpha. Tan dan.